Makande mwa Silozi, mu a balelwa ki na wa mina, Mankabu Jesha Denkula Delela Diduntangi Zuha Wena. Litoho ze bupa makande. Muuna wa sibaka sa Mandanga ya bizwa Sinengela a swalwa, a sulaitwa kwa kuta, hasamulaho wa ku fumanwa inze a kutula mbonyi ya batu. Musali yo muñwi wa sibaka se swana wa libizo la Monde ni yena a sulaitiwa cwalo, hasamulaho wa ku kutela sisitimu ya hae ya ku holanga lico kwa maswabi habeli kapa halalu ka ku cinca tusote twa milili. Lu mize mati fa muzuzunyana. Mwa Mandanga kuti kona mo ku na ni booth ye kona ku eza deposit call. A zwe hape makande ka ku tala. Ka lizazi la 26 March, ili yona kozi ye ku ezahalezi, sicaba kaufela buñata ne si felezi kwa stadium, ili ko ba ENM ne ba bizelize teñi baopeli. Sinengela yena a ipapata ya na ku ya teñi kakuli n'a na ni mishini. A mano bona maluteli kwa lihalimu, a li kono nako ye nde ya ku kutula seo a si ka cala. Sinengela, ili libizo le n'a filwe bakeñisa sibupeho, buima bwa meto a hae, a eza inge mutu ya timbula. A shimba saka ya hae ya molosi, mi a liba kwa simu ya bo Heli Mubita. Mucaha a yo kutula masoto kaufela ona, mi a longa mwa kasaka, a kuta kwa kabuma ka hae. Mucaha a mano kuta, a lobala, mi yona pula ni yona kwa lihalimu ya tuhela ku fafaza. Habusa, bo Heli ba matela kwa simu, mi ba biziwa fela ki kakutulelo ka mucaha ke ne a eza kuli ni ku kutula ku kumulelanga ni masina a mataka. Bo Heli ni bahabo ba kala ku londota, mi mutala wa nonga fela mwa sibuma sa Sinengela. Ka bumai kapa ka litohonolo ha ba sa zamaela fani, munyako no kwaluzi, ba biziwa fela ki kasaka ka molosi. Nyangela, mavijilenti kaufela ba Mandanga ba to bupana munyako, mi ba mu nanula mucaha, ba mu libisa kwa kuta ya Mandanga. A to fita mwa bokisi, a lengwa lipuzo. Mi puzo ya pili ya li, "Mucaha, u kana wa itumelela mulatu wo ezize?" Yena Sinengela a latula a li, "Na ha ni boni fo ni foselize. Ona mwa hae ona mo, mu ni toile fela na. Kakuli lika ze eza kaufela, bo Jacqueline, bo Jacqueline, bo Jacqueline. Mawe ku bubiswe, bo Jacqueline. Na ni ziba ku ba lekisa litulo, ona mwa Mandanga ona mo kaufela. Ha mu ni bonangi ha ni yanga kwa masimu, ha mu ni bonangi ha ni yanga kwa masimu, kuli mu ni bulele ze eza kaufela, bo Jacqueline. Ni ka mina kambe ki mina bo Jenji, ne mu ka ikutwa cwañi kambe ki mina bo Jenji? Sha, ne mu ka ikutwa cwañi, mwa fitela fela kwa simu, mwa fitela fela kwa simu, kipeto ba ni bulela kuti mu kutuzi mbonyi. Sha, na nzila ye ya kwa lapa la ka, ha i pazuli mwa mulala wa bona bao, ha i pazuli mwa mulala wa bona, i pazula kwa simu ya bona. Kipeto ni kutuzi mbonyi. Kanti mu ba bulelele, ba mi bonise kuli kanti mutala wa ka u bonahezi kai kuli ne u shimbile mikunga ya mbonyi ya bona. Sha, eni, na itumelela, ki mutala wa ka. Ba u zibezi fa mañi a ka, ba u zibele fa lisito la ka, lisito la ka li ikeza inge njungula ye nswezi ya mosi. Na u ziba. Ki mutala wa ka, kono cwale se si bonahezi kuli mutala ne u shimbile kasaka ka mbonyi fa maheta ki sikamañi? Bo Jacqueline, bo Jacqueline, bo Jacqueline, nja itwale bo Jacqueline. Mawe mbimba ipepe, ipepe uwawa bo Jacqueline. Ha ni lati. Ha mu ni bonangi ha ni yanga kwa masimu kaufela, mina mu ni bona ni. Naya, naya, ke isale na kuwe." Kuta ya pa mwalaba, ya italima-talima, mi ba mu lukulula kuli a ikele kwa hae. Bo Heli ba li no, mucaha u ta ba bona bukuba, kakuli ki yena ya uzwize mbonyi, bona ba mu boni luli, ba i boni mbonyi. Ba nga foni, ba caela Silishebo, muuna ñaka ye ba sepile hahulu mwa wenela wa Malengwa, mi ba kala ku ambola ni yena, ba li, "Mu zuhile, bo Silishebo?" Ba ti, "Ni tahezwi ki kozi, ni kupa kwateñi mapalakata a pula a mabeli fela, ni bata ku swala lisholi le li ni uzwelize." Sinengela ha mano utwa taba ye, a itatula hape a li, "Ba ti, bo Heli, ya, ne ni eza lisheha ni mina. Mu si ke mwa ezanga kuli mutu ya eza lisheha ni mina, mina mwa nga lika ku inga serious." A ba buza hape a li, "Kana kwanu ku mina kwa Mandanga, ha mu sehangi ni batu nji? Kakuli kwa ku luna kwa Namibia, lwa sehanga ni batu mwa mifuta-futa." Sinengela a kutiswa mwa bokisi kuli a toloke za talusa, mi a li, "Ne ni eza kosi ya ku kutula, agriculture, ili yona ya ku kutula masimu, mi cwale ka bumai ne ku si na kwa ku kutulela, se ni li kanti ni yo tusa bo Heli Mubita ku kutula." Mavijilanti ni mapokola ha ba utwa taba ye, ba mu kanama, mi ha lu bulela fa, Sinengela u mwa nzila, u liba kwa Namibia, mapokola ba sa mu tatami. Hello. Yela, ni sa inzi fa news, ne ni sa bala news. A mu bulele fela, ha ye fela ne be ku be ne munda yo kota tungongi, ni inzi fa news, bana bahesu, ni inzi fa news. Ku nyala butata. Jagwa, ni mina mu no ezanga kuli, ha u bona kuli ku na ni problem, wa tusa kwateñi, wa tima kamera. Wa bona cwale ki ku taha butata. Tima kamera, ni ye fa break. Bana bahesu, lu ta mi kutela, lu ye pili fa muzuzunyana. Tima kamera, kono. Leka, leka, leka. It's the boy Johnny J R. Yeah. Yeah. Sufuno chilling akona vombeka. Quincy Lagan side I check. Kifopo ya mamosi ni makaso za kupo-